sü. Tei di kelhou we kidepuorei u nei di uko lhou ta. Thenumia ha puo nhicu nunu, Jihova se di puo phokeshü, Jihova theja khapie puo tsükeshü, puo süsü thepfumia ki rei, theja rükrü se kecü theja khapie puo kelhou nu shü. Jihova theja khapie puo phrükeshü süsü, puo thepfumia ki rei puo nounyü u neikuo. Süsie rei thepfumia ki rei menuokuo di sietaya puo nhicu nunu. Thepfumia ki rei menuokuo, mu puo nounyü rei neikuo, mhachü kemesakecü rei, mhachü kezivikecü rei, hako pete thepfumia ki, puo nounyü neikuo di mhachü sietaya puo nhicu nunu. Thenumia kelhou nu ha, thepfumia ki krei zokecü kekra ba, puo theja krei zokecü kekra ba. Süko pete donu mehoshü liro, u ngo thorkecü theja puo, puo geinu ngukelie süsü rei, puo geinu nudzü puo par di, u nuonuo thekekelie, u nuonuo thekekelie, theja hau ha rei lekeshü ki u ngo thor zo, theja rükrü thor zo, u ngo thor zo. Mha kedi thopfü rei, mha kecü thopfü rei, puo geinu nudzü se di, puo bu puo nuonuo thekelie kevi, kesepie thenumia ki keshü, kidepuorei Jihova theja ha puo mare shi, u ngo thor zo. Siro, thenumiapfü puo mezhie mehoshü rei, thepfumia ki puo mezhie rükrü zokecü rei kekra nyi. Sikecü rei kekra nyi. Thenumiapfü puo geinu, themia kerheiro, thepfü kerü, penuo se kijü hanu ha vor zo shierei, puo geinu kerheiro thepfü kerü khapie puo tsü, puo geinu lhou vor zo shierei, keshürho khapie puo tsü di, Ukepenuopfü Jihova keshürho khapie puo tsü di, puo bu puo theja puo pra, u liekelo chü di, Ukepenuopfü thezie kekra liekelo keba, kidepuorei, ha rei Jihova theja, kidepuorei pie shi. Hako ha la Jihova tshe thor zo, hako ha mehokeshü ki ngo thor. Thenumiapfü puo ha, puo kelhou nu, puo mha kekra rei si tso mo di sieya zo, puo nhicu nu. Mha kekra rei si tso mo di sieya, le rei tso mo di, puo kiya chü pa. Isikecü tei ze keseya. Puo rei si tso mo, lekho tsolie mo, si ba di puo kiya chü pa. Mha kesi tho lipfü puo chü lakelie. Mia zuo nu kevi thopfü puo chü laliekelie. Puo kiya chü pa di kikru zuopfü puo chükelie. Rüna zuopfü puo chükelie. Seyie zuopfü puo chü lakelie. Ha rei kidepuorei u nei mu u ngo shi. Thenumia ki, theja haikecü Ukepenuopfü phropiekecü. U ngo thor zo Jihova theja haba ha. Uko, Jihova diebo khapie uko ketsü liro, Jerusalem nuopfüko, nieko thuo nieko la kralie, mu nieko nuonuoko la kraliecie, idi, ki hau ha se di, Jihova uko tsüshü, uko hau ha geinu rei mha kekra kepu vorliete. Uko kese di, Mark dieliekeviu 8:36 ha mehoshü liro. Hanu ha thukeshü, miapuonie kijü pete prapie puo vie chülie rei, puo phou, puo kerheiro peka pejüwa liro, puo kemevi kedipuo ba ga, isi. U kelhou hau ha, u kelhou hau ha, u ruopfüe puo mare sekecü uko hanunu ngulie. U ruopfüe puo mare se. U kelhou nu u ruopfü puo ba süe puo mare se, puo ma liro, rüka lakh ma rei mo, sü rei khrülieketuo mo, crore rei khrülieketuo mo, sü monyü mo sa rüna Angami kijü pete ze shierei khrülieketuo mo. Sü rei rhalieketuo ba mo. Sü monyü ketholeshü tuokeshüu liro kijü pete ki rei puo mare. Isi ba, puo rei se di rhaliekelho. Rhaliekevi we Jisu zie kekuo mu Kemesa Ruopfü kekuo nunu rhaliekevi zokecü. Uko sikecü süsü ngulie. Kikru zuopfü puo chükecü ha, puo pie we rü mo, puo pie rü mo. Derei kikru zopfü puo chükecü nu, Jisu si tuolie di, kikru zopfü puo chükecü sie. Kikru zopfü chükecü kethegu thor mu, kenei kekra rei ba, puo zha kra rei vi thor zo bakecü, sikecü ngulie. Kikru zopfü puoe chütuo rü phi mo, kemezhie phi, derei Jisu si tuo di kikru zo chüta zhü sie. Puo ketheja kekra ba, zha kra kevi kekra ba zhü ngulie we. Sikecü ngulie. Süla thie mezhonuko uko leshükhe. We n nuonuoko ruopfü we kijü pete ki puo ma kere, süsü la n nunyü mu no süko la n nu kemezhieya mo mo ga, süsü rei uko u ketsoshü morosuo ba. We kijü nu ha, leshü liro uko methuo di kijü nu vor mu methuo di latatuo. Methuo di kijü nu vor methuo di latatuo. Siro n nuo n die nu lhou vor, derei sü n die mo Jihova die. Süu Jihova die, mu puo ruopfü siatalie kelho ruopfü puo khapie n peleshü, isikecü sü si morosuo. Sü khapie n peleshü, süla thie mezhonu kecü mia ha, mhale kerüzasuo. Mhale pesu morosuo, mhale kerüzasuo, a kikru nu mezhopfü puo te we. Kerheiro ha debo khapie peleshü we, a geinu kerheiro ha debo kijü nu lhou vor we. No sü le pesushü morosuo, sü le kerüzatasuo. Sidi no, n nuo lhoulie tse nunu vor di thela ketso, puo la cha di, puo bu Jisu si tuolie morosuo. Kelakelieu lie pie puo pie chü tuolie morosuo. Kijü nu kinyi, kijü nu u ki u le, kijü nu mhanya mhara puorei se di, uko teigei voketuo süwe ba mo. Volie lho, derei uko u kelhou nu, u nya, u keneitho, u keneitho puo, süsü, puo ma kere tho puo, se di teigei volie di, mu süsü, u nuonuoko zo, süwe u nuonuoko zo, süla, thie, uko, u nuonuo thekepie, teigei themia puo chükeshü, süwe puo ma re ho. Teigei themia puo chükelie, sü puo ma kere thote. Süla thie, no kelakelie chau thapie, n nuonuoko kele ba mo di, kele mo di, n nuonuoko khunhie puo siatatuo liro sü, kedipuorei, kata, uko kechachie puo di mi zie nu kemezhie batatuo, mi zie nu kechachie kemezhie batatuo, kra mu kemezhie batatuo, isikecü süsü ngulie. Süla thie mezhonu puo kecü, hau ha lekeshü ki, u nu kemezhielie mo mo ga. He a nuo bu, kelakelie ngulie mo di, kikikedi ngulie mo di, mi zie nu votatuo liro, kedipuorei kemezhieta, süsü no le pie nu kemezhielie mo mo ga. Kijü nu ha, mhasi mhale, kinyi mhanya mhara pete kese pie, uko u nuonuo tsülie zo shierei, kelakelie chau thapie kele mota liro, sü thapie kele mota liro, kechachie kemezhiekecü mi zie nu sü vota zotuo. A ba puo, Niepuu chatha puo di, vo di Chakhesangmia kijü nu kehoupuo, kehoupuo, kehoukecü tei puo nu, zhapu chü. Sütei nu, thenumia mezhonupfü puo vor di, zhapu chükeshü, puo kelhou zhapu rei khakeshü, sü rünyü di, a rüchü se. Mu süsü a se di kehou kekra nu rei pushü, pu vorte. Sü ki zo mo ga liro, rümi pfü puo, puo nu rü ba zo lo, rümi pfü puo, puo kelhou nu kechü kere puo, puo nu bu nu cancer kechü puo parta. Süsie cancer kechü sü vilie mo, pedi kemezhie se vorta. Nuo hapa ha puo mezhie wa tuo pedi, kecha rei chü phi vorta mu kishi. Derei puo dze pukeshü, puo zho nu kelie, puo tei thela ze keseta ketuo tei nu, puo zho nu keshü di, a puo, a zho, nie, vor di puo kerüchücie, idi unie keshü. Puoe unie ki, a puo, a zho, nie themia kemhie di lhou morosuo shi, kijü hanu a themia kelhou dze se di, nie a petha. Sümo nu rei kecü kekre, kemhie di tsü mu kre morosuo shi, hako ha rei se di a petha. Sümo nu rei kemhie di thenu mepfü puoe nu, ga cha, cha morosuo shi, khutie cha morosuo shi, hako ha zho puo rei se di a petha. Kemhie di, u phe u nei se morosuo shi, mia donu vo liro kemhie morosuo shi, hako ha rei se di a petha. Kemhie di, mhatho mhachü chü morosuo shi, hako ha rei se di a petha. Isi, derei nie mha puo pie a petha mote le, idi puo nie ki pu shi. Nie mha puo pie a petha mote le. Uko Christian mia kikru zo. Uko pete rei Christian mia zo, Christian mia kikru zo. Derei a miacü nunu vor di thie a ketso, nie mha puo a ki pu mote. Mu sü liro, he no kehouki nu voliecie, nie a ki pu mote. He kecha chüliecie, nie a ki pu mote. He kehou krotho rhuliecie, nie a ki pu mote. Jisu la mha kevi chüliecie, nie a ki pu mote. A miacü nunu, Junior CE krotho nu voliecie, Junior CE kehou nu ki voliecie, Khriesarü krotho nu voliecie, Khriesarü krotho se di kepekroliecie, CE krotho nu voliecie, kehou nu voliecie, Ketholeshü phrüliecie, ketho die rünyüliecie, hako se di a petha mote. Idi puo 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 zhülie ki pu di shi. Haidi puta. Puo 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 zhülie ki haidi pu. Mu puoe, a michie thor bate. A kelhou puo thela bate. A keti kezi ngu bate. A michie thor bate. Puo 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 zhülie. He, a nuopfü, no michie hiecie. Hienie n teshüpie ba zo. Hienie n teshüpie ba zo, n thepie ba zo, no michie hiecie. Isi ba derei, menuo thorte, puo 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 zhülie menuo thorte. Puo teiki, unie nuo hapa ha, chathalie moketa. Thenuo hapa ha, haidi puo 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 zhülie ki, rünu mo, sekecü di pushü di, puo thela chüketa, puo dze süsü ngulie. Sikecü süsü ngulie. Ke uko kelhou tei hanu ha rei uko mia krünuoko, u nuonuoko, mhatho mhachü puo, u kele puo chülie mota ro, u nei mo, phidi u kerhe tha. Khunhie puo u nuonuoko leshüki nu vo mota rei, u kechü, u kete, u kerhe tha. Derei u nuonuoko, teicie pete kehouki nu vo mota rei, u nou nyülie mo. U nuonuoko ze di kecha chüketuo rei u nou nyülie mo. U nuonuoko bu, he, kehouki rhulie morosuole, kecha chülie morosuole, Niepuu zha se petsülie morosuole, hau la u nou nyülie mo. Dioba pete u nei u nyü chütuo rei, u krünuoko u nou nyü mo. Thie, mia krünuokechümiako, mia zhünuokechümiako, uko thie haicü tei puo nu rei lhou ba. Thie u nuonuo bu, kehouki nu voliecie, kecha chüliecie, mha kevi chüliecie, mu Jihova die rünyüliecie. Thachü thorte. Uko Christian mia kikru kekra hanu thachü thorte. Kehouki penuo mota. Kepelemia kikru di, u nuonuo bu tuo Farisi mota. Haicü kikru krathor te. Thie haicü mezho nu rei, miapuo nu rei krathor keta. Uko süsü ngulie ba. Haha la, thie u nuonuoko bu, kehouki mengulie mo, kecha chülie mo, kehou krotho mengulie mo, Niepuu lietho le pezhalie mo, Niepuu zha mo se petsülie mo. Thie haicü tei puo nu, uko, themia kekra lhoupie haicü tei puo nu bate. Thie uko puotei mehoshü liro, puotei thela mhathoko chü bate, mhathoko chü bate, mha kesuo chau sü meya, puotei puo, teicie puo teicie puo ki mha kesuo chau sü meyie, meya mimi kecü tei nu sü, süla uko mezho nuoko, we, thie, uko, kekhrie, keto se di, we kepele nunu, we u mhidzü pekrupie kecha chü di, he a nuonuoko, cha hau ha le, cha hanu voliecie, cha hanu tuoliecie, idi ukoe thelhoupie pekeshü morokesuo tei puo, thie uko gei ba we. Haicü tei puo thie uko gei ba we. Haidi thie uko lhoupie, u kikru, u seyie, u themia pekeshü morosuo bate. Thie mezho nu chü di vor keba ha pete rei, ndu no rei mia nuonuo puo puo chü, mia nuonuo puo chü di lhou sie phre. No mia nuonuo chü di lhoukeba teiki, mezho nu ki, no mha kekra merü keba kemhie di, thie n nuonuoko rei mha kekra mezho nuoko geinu merü ba. Mezho nuoko geinu merü ba, mha kekra mezho nuoko geinu merü ba. Süla uko thie le sikhe. N kikru nu, n nuonuoko zuoe n rübei zo. N kikru nu a zuo ikecü we n nuonuoko zuoe n rübei zo. Miapuorei n sou chü di, n pelekeshüko chüshülie lho. Miapuorei n sou chü di süko chüshülie lho. Süla, pethaliekevi hawa puotei puo rübei, puotei puo nei, mu süwe puotei tsü thor. U nuonuo, a nhicu kecü keba mu, i ba di ba puo nu zha me, zha mha mha vortaya. Pecha mo di, puo ki nunu tuo pra se tetaya. Haicü tei, u ki vortaya. U mhathoko, u ki u lieko, u keli kali, morei u mhatho kekreikreicükoe u pfhe di balie vi zo. Derei, u nuonuoe u pfhe baya mo. U nuonuoe u pfhe baya mo. Ukoe phichü mha mha taya. Süla nhicu chü di u kheki keba teiki, we, pethaliekevi, süwe puotei kevi tho, puo chatha pie puo bu kelakelie cha nu voliekevi, tei kedi nu voliekevi, süwe puotei puo ma kere tho we, u kheki keba teiki, sü puotei puo ma kere tho. Thie, n nuonuo, n kikru, n kikru, morei n rüna n seyie, süsü no mehoshü liro, vilieketuo ha, mezho nuoko geinu sede morosuo ba. U rüna vilietuo rei, u kehou vilietuo rei, u themia u se keme vilietuo rei, hau we mezho nuoko geinu sede morosuo ba. Kikru nu ha leshü liro mia puo thopfü sü, kikru zuopfü zo. Pete donu rei mia puo thopfü, kikru zuopfü zo. Themia, ha kepar morei themia, kikru nu keba pete rei, puo zuopfü meho baya. Kikru zuopfü meho baya. Süla mia puo thopfü kikru zuopfü zo. Mu kikru zuopfü ha, puo thau si tuo di thatuolieta liro, sü gei theja kikru nu vortaya. Süla mezhopfü puo chüketuoe, a kikru nu mezhopfü puo le, a tha haikecü puo nu ba le, kerheiro haicü khapie a dze nu ba le. Icü u thau si tuo di, uko mezho nu chü morosuo we, mezho nu chü morosuo we. Mhasi die, kere 14 puo ki 1 nu ngukelie. Thenu mha kesipfü puo thuo puo ki chülieya. Derei mhale kemopfü puo thuo puo dze pie puo ki huwaya, isi di thushü. Hai di thushü. Hanu mhacha kenie süsü uko pukeshü ngulie. No thenu mha kesipfü chü di, kiu chülie ba mo kemelopfü chü di, kiu tuo khowa ba shi. Süsü rei, mia zuopfüko ketso ba. Hauha Jihova die hauha mia zuopfüko ketso ba. Süla kikru zuopfü melou kicü puo nu ba ga. Kikru zuo chükeba ba puo melou kicü puo nu ba ga. Sü kikru la mia kethor. Sü kikru la mia kethor. No melou se di, a kecha chü morosuo le, ikecü nu ba mo. Morei melou se di, a Jihova die ze nu lhou morosuo le. Kekuo mo se di Jihova die ze nu lhou morosuo le, icü nu ba mo. Mo u melou, kijü nu kemehou kemengu nu ba shi. Thenu mha kesipfü chü ba mo, kemelopfü chü ba shi. Süsü uko thie, u ketsoshü morosuo ba. We u kikru ze di, thie ha kevi cha nu ba zhü mo, kesuo cha nu ba zhü shi. Morei thie mia zuopfü chü di u geinu, u nunuko chü kerükrie shü zhü mo, u nunuko nu pie ketha chü ba shi, u kelhou nunu, u zhorüli nunu, u nunuko nu pie ketha chü ba shi, sürei rükrashü morosuo. U geinu, u nupfünuko chü kethepfu ba mo, u nupfünuko pie ketha chü ba shi, sürei uko rükrashü morosuo. Sürei rükrashü morosuo. U tie nunu, kiu chülie ba mo, u tie nunu, kiu durowa ba shi. Uko thie hako ha, rükra pesushü morosuo, leshü morosuo. Johan Dieliekeviu, die mepfü seki thukeshü, a nu ha pu cü, puotei puo vorzhie, mu, u Kepenuopfü Jihova rüsuoketuoko, ketho, mu ruopfü nunu rüsuotatuo, isi. Thie Jihova puotei hauha khashüte. Jihova puotei hauha khashüte. Süla uko ketho mu ruopfü nunu thie rüsuo morosuo. Ketho mu ruopfü nunu rüsuo morosuo. Thie ha uko u seki u rüna mehoshütuo tsü sie. Mia zuo nu kekra ketho mu ruopfü nunu rüsuo ba mote. Sünunu rüsuo ba mote. Kepele ketho nu rei lhou mote. Mehoshütuo tsü sie. Kepele ketho nunu rei lhou mote. Ketho mu ruopfü nunu rei rüsuo mote, Christian chü ba rei. U chüu kitsa kuo thor di bate. Isikecü rei we pulie vi. Isikecü rei pulie vi. Kemeda, kethera chü nu, themia sünunu lhou bate, icü rei we pulie vi. Derei thie, uko kepele ketho nunu, uko lhou morosuo. Kepele ketho nunu, rüsuo morosuo. Tsiedo, mehoshütuo tsü sie mia zuo nu kekra, zu kre zu ze rei chüte, mia zuo nu kekra, sada panko rei tsüte, khainiko, raja sikecüko, daru kesuoko rei sete. Haisi kekra rei, mia zuo nu chü di hako ha rei chü mu kekecü kekra ngulie ba. Süko kimhie di u nunu pethalieta. U nunu kimhie di süko, u nunu mhodzü nunu süko, se di u nunu takholieta. We u zhorüli kesuo, süko thuo, mha kesuo se di, kikru petha bate. Süko sü, u zhorüli kesuoko thuo kikru petha bate. Mu süla kikru nu ha rüse, mu mha kere kekra se bakecü, kepeka kekra rei bakecü, uko thie süsü ngulie ba. Tsiedo, mehoshütuo sie thenumiako, u nunu rei thekemetsü, keyalie di u nunu rei thekemetsü di, do nie chü di daruko rei tsü, sidi, süla rei Jihova rüse pedi kemezhiekecü rei kekra tuote. Sikecü rei kekra tuote. Mia zuo nu kemezhü mia ho, u nou zie rei setuo. Süsü, kijü puo la, huomia u nou nu kejü la rei u nou zie rei se di tuo. Huo liro, u geinu kerheiro rei pejüwa. U thuo u kenyü chü tuo di u geinu kerheiro rei pejüwa. Sidi Jihova rüse pedi, kemezhieketuo, sikecü kekra, uko thie, u donu sikecü kekra rei ngulie ba. Huomia, hai, u nou nu kra tholie mu, kimhie di theke di shi. Isikecü, süla rei, u nou kemezhie baya mo ki shi. Derei uko ketholeshü meho vo liro. Meho vo liro, supuoe nu ro ko, thoga, idi putuo tsü sie. Ketholeshü nu ngukelie, u nou nu sü Jihova mhaphro zo isi. U nou nu Jihova theja kedipuo, kerheiro kedipuo khapie u tsü shi. Süko sü, u nou nu kra mu theja, süsü Jihova mhaphro, kevi kekra süsü, u kikru nu kra mimia theja kra mimia kecü, kedipuo rei ro ko shi. Uko thie ha, mha kevi, mha kesuo, hakoha mehoshü tsü sia hakoha pete themia thuo chü, themia thuo chü ba. Mu, chü pevilietuo rei, chü pesuowatuo rei, hakoha peteko themia gei bakecü uko süsü ngulie ba. Uko donu, mha kesuo kekra penyülie vi ba, penyülie vikecü si tuo ba, mu mha kevi kekra rei chülie vi ba, chülie vituo rei si tuo ba. Derei themia kekra, chü kezhü u themia, si kezhü rei silie mo, chü kezhü rei chülie mo, süla penyülie vi tuo keba rei penyülie mo. Mu mha kevi chülie vi tuo keba rei chülie mo. Isikecü themia kelhou nu si chü bataya. Thie, u kijü nu mha kesuoko ha penyülie kelho puorei ba mo. Hapa mu puolie kere mha puorei ba mo. Hapa chü pevilie kere mha puorei ba mo. Süla thie, thenumia uko, lhou rü mu, lhou kejü luo bata hie khe, idi ketholeshü uko ki pushü. Derei, u themia suota kezhüko la, u rüna suota kezhüko la, süko la chalie khe, n thuo la mu n nuonuoko la chaliecie, mhidzü pekrushüliecie, idi Jihova die hau ha uko rüchü ba. Thenumia, u seki u themia kesuoko ngu di, süla kralie si kemomia sü. Süla kralie si kemomia sü. Kekhrie kejü thomia zo, u thenu kemelo thomia zo. Mhasi kemo thomia zo. Isikecü pulie vi. He u themia u rüna suopie süte puo chüzhü di, süko ngu di u mhidzü pekrulie si moketamia. U nuonuo kesuo cha nu vo zhü di, hako ngu di u mhidzü pekrulie si moketamia. Süko sü kemelo thomia. Süko sü kemelo thomia. Süko mhasi kemo thomia. Isikecü, süsü, we pulie vi. Mia zuo nu puo chükecü ha puo ki mha meyie thor chü kemhie ba, kijü nu kelhou ki u tsü u mo zuo rei chü morosuo. Derei mha kemeyie tho sü ruopfü zuo kepele zuopfü puo chülie morokesuo. Uko süsü ngulie. U tsü u mo zuo chükecü sü u nuonuoko bu, u nuonuoko kelhou la, u kikru bu shürho balieketuo la, vi balieketuo la, u nuonuoko bu mhasilieketuo la, morei u nuonuoko se morokesuoko la, süko la u nounyü kekra, kijü nu zuo, süko la u nounyü kekra rei baya. Mu sü rei chü morosuo, süko rei chü morosuo, süko rei meyie phi, meyie se. Derei u tsü u mo zuo chü tuolieketuo nu, kepele zuo ruopfü zuopfü puo chülie morosuo. Kepele zuo ruopfü zuopfü puo chülie mo liro, u tsü u mo zuo rei chü tuolie motaya themia. Derei kepele zuo mu ruopfü zuopfü puo chülieta liro, puo tsü puo mo zuo rei chü tuolieyakezha, süsü ngulie. Thie kepele zuo mu ruopfü zuopfü puo kimhie morosuo ga, iliro sü. Ruopfü zuo kepele zuopfü puo nu, puo ki pete nu, teisonhie, khutu zerepfü di, puo ki puo tsü phrü pete la, puo seyie puo themia la, teisonhie, puoe zeru tushü morosuo, puo mhidzü pekrushü morokesuo, sikecü süsü ngulie. Uko thenumia puo dze rei ngukelie, Suzana isikecü thenu hapa ha rei, puo nuonuo mia 18 shie, kide rei theja shie, mia 18 khapie puo tsü shie, derei thenu hapa rei teisonhie, bavüdo puo khutu pfü di, puo mhidzü pekrupie puo nuonuoko la cha siya shie. Süla mia 18 hapa ha, pete puo rei sier di themia kevi chü, mia la theja chükecü kelhou lhou phrekelie. Uko puo nuonuo hapa mia puo mia puo dze pu vo do tsü sie, u ngo thor zü chükelie. Theja kevi kekra, puo nuonuo puo ki vorkelie, sikecü süsü ngulie. Kicüpuo la, puo zuopfü, teisonhie, khutu zerepfü di, puo nuonuo hapa la, bavüdo puo puo mhidzü pekru siya shie. Süla puo mhidzü la, puo nuonuo puo sier di, theja kepfü kelhou lhoukelie, sikecü süsü ngulie. Süla ruopfü zuo mu kepele zuopfü, haidi lhou morokesuo, sikecü süsü ngulie. Ruopfü zuo kepele zuo chüketapfü, puo kikru nu, kicü puo nuonuo theja vorya ga, sü rei siya. Kepele zuopfü, puo kikru nu, kicü puo nuonuo theja vorya, mu kicü puo nuonuo kikru theja pekawaya shi, hakoha rei pete kepele zho pfü, ruopfü zho pfü, hakoha silieya, hakoha silieya. Kepele zho pfü, ruopfü zho pfü nu, puo nuonuoko kevo kevü rei, he a nuonuoko thie kirapuo tuo shi, kirapuo vo zhü shi, morei a nuonuoko thie kehouki pfü pekra ba mo, kecha chü pekra ba mo, dieliekeviu rünyü pekra ba mo, kijüu ho pekra tuo di shi, süko rei silieya. Kepele zho pfü, ruopfü zho puo, chükecü, hakoha peteko silieya. Hakoha mehoketuoe nu, thie kikru zho pfü mese. He, u nuonuoko kirapuo tuo shi, kirapuo vo tuo shi, kicü puo mhatho chü tuo shi, kicü puo tsünu kre tuo shi. U nuonuoko kehou pekra la mo, kijüu ho pekra zhü shi, hakoha rei mia zho pfü nu, hakoha kikru nu, hakoha, süsü mehoketuoe nu, kikru zho pfü mese, kikru zho pfü hakoha si di, kikru chatha le morokesuo, süsü ngulie. U nuonuo bu Jihova khrie rhukelie, u puo u zuo nu rhukelie, mia puo lietho mia rhukelie, hakoha kikru zho pfü nu, chatha khashü morosuo. Cha hanu vorliecie, cha hau ho, theja ngulieketuo hau ho, n kelhou nu theja ngulieketuo hau ho, hanu vorliecie, idi hakoha se di, u nuonuoko pethashü morokesuo, süsü ngulie. Mia zuopfü puo ha, puo pfhe puo die puo mare thor, puo ma mi. U die pu, parkecü sü kikru la rei puo ma mi thor. Mia zuopfü puoe meta metuota, sie sienuko die puta, miatha memelekecü dieko puta, siliro sü dieu puo ma puorei tuo mote, puo ma jüte. Sükoe rüse krapie u nuonuo gei shütuo. Sükoe rüse krapie u seke gei shütuo. Derei thie, uko u nuonuo pethakecü, Jihova kekhrie mhasiu se di, uko thie petha ba mo, mo u tsü u sie kekuo nunu petha ba shi, thie, süsü di, uko mia zuonuoko leshü morosuo. Thie mia zuonuoko puo, supuoe, puo tie hauha, puo tieu se menuolie mo se tuolie shi, sümia zhakhra ngutuo, süko theja kevi ngutuo. Zhakhra ngutuo mu süko theja kevi ngutuo. Kehou kezha puo nu, dieliekevi liethomia puoe, vor di zhapu chükecü, puo Mia puo mia zuonuoko chiekecü, mu sünu vorkeba peteko chiekecü, süko chiekecü, puoe pukecü, kijü nu, nhicu nu mia nuonuo kecü mia puo ha, sü mia nu puo ro kevithomia ga, idi themiako ketso. Mia puorei mhapuorei pu mo di zita. Supuo puo ro kevithomia shi, mia puorei mhapuorei pu mo di zita. Süla puoe pu di, puo ki, puo lie kevithomia, puotei kijü kekra bayakezhamia, morei benu raka kekra khapie zhükecümia, süko u ro kevithomia me, u krünuo süko kese pie zhü di, puo tsükezhamia puo u ro kevithomia me, idi ketso. Mia puorei pu mo zita, hako ha rei mo, hako ha u ro kevithomia mo zo. Derei u ro kevithomia sü we, puo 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 zuo, isikecü, puo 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 zuo, puo nuonuoko za kedi, teiso teizi, puo nuonuoko za kedi, Jihova mhodzü nu shülieyakezhamia, puo nuonuoko za kedi Jihova mhodzü nu shülieyakezhamia, sümia nuonuo, nhicu nu süko sü, kijü nu lhou vo rei thero kekuotho mote ho, mu thero kevithomia te ho, isi di puoe nu zhapu chüshü. Haidi zhapu chüshü. Di siro sümia u ro kesuothomia ga, ikeshü ki, u krünuo u la chaya kemo nuonuoko, u krünuo u la chaya kemo nuonuoko, süko u ro kesuothomia te, isi di pushü. Ke, uko mia krünuo kechümiako, u nuonuo bu rei, u ro kevithomia mo kesuothomia chü di lhou ba shi, uko sü rei rükrashü morosuo. Pete rei u nuonuo bu u ro kevithomia chü di, u kelhou nu, puo mi mo di puo tsüu chükelie mengu phre ba mecie. He, a nuonuou bu sier di, themia kevi puo chülie nyü le, mha kesimia puo chülie nyü le, idi le phre ba mecie. Derei sü sü chülieketuo nu sü, teisonhie, u mia chü pekhrüpie, u kikru la u nuonuoko za kepie, Jihova mhodzü nu shüshü morosuote, isikecü ngulie. Süla thie kikru zuoko mhatho kezhatho sü, puo nuonuoko bu puo geinu kenei ngukelie, puo geinu thenu kerüli ngukelie, puo geinu Jisu si tuokelie, puo geinu mha kepie kecü doko sikelie, puo geinu kehouki mengukelie, hapa mhatho pete nunu rei, kikru la theruo kevitho mu mha kezhatho we. Mia zuo bu puo geinu kikru ba hapa sikelie ngukelie, theruo kevitho mu kezhatho kikru la. Khriesarümia kenie, unie khriesarü teiki, keze khrietho se, keze vi thor, unie u ngu pie u nei thor, sidi unie keze di kerilie. Unie keze di kerilie, unie keze kerikelie sie, unie nuonuo ngulie kemo nu, puo nupfue puo kimia ngu pie puo nei kemo tuo zü puo kelhou nu vorta. Süze puo kimia puo do nie chü di, puo nupfu nei chü ba zorei, chülie mota. Puo nupfu mhatho nu vota, vor mu puo nupfu bu puo neilieketuo la mha puo chü, mha puo chü, mha puo chü rei, puo neilie mo. Haidi puo kimia nu, puo nupfu kamu tuo di vor chü ki, puo bu puo neilieketuo la, ga chü kevi, mha cha chü pevi se pie, mha kere kekra rei se vor di cha ba mo keshi, mha cha pevi se pie ba di, puo bu cütuo di se vor puo tsü shi. Puo neilietuo nyü di, ru puo nupfue, he kidi, mha kevi ha te mo cha bata ga? Kinyi kirapuo nu ngulie ba ga, süu le morosuo. Kinyi kidi se ngutuo ga, süko le morosuo. Kidi kinu kecükekrie kevi ha te mo cha batuo ga, idi sü nhie rei puo neilie mota. Khunhie puo, puo kimia pele la ba di, puo pfhenei puo ma kerethoko, puo ma kezhüthoko, kezivithoko selie di, he, thewe a nupfu puo mhatho nu tuo di vor zo sie, puo kinu ler mu a tuo pa di puo ze kesetuo. Puo bu a ngu pie puo neilieketuo la, idi puo ketso tso di, puorei puo thuo puo meho di puo ketso tso, puo chü kezivi se se ba di, puo nupfu ze kese. Derei sümia rei puo nupfu puo neilie mote. Ha, kidi di nu suo puo pfhenei ha puo se bata? Kidi puo ma kere ha puo se di kinu bata? Idi la vor di puo kerheta, puo nei mota. Süsie, puo kimia hapa mha puorei le phralie kemo tei puo nu bata derei, puo nu zie pete se di, Jihova peleshü di, puo rünuo Jihova phi nu vo di, a thewe, mhacü mha krielie lho, derei a khutu ze re pfü di, a nupfu la kecha chütuo, a mhidzü pekru pie puo la kecha chütuo, Niepuu no puo nu chü kedishücie, puo bu puo neiliecie, hienie bu keze viliecie, idi a puo la kecha chütuo, idi puo süsie mia si di, puo pepilie di, puo nupfu puo mhatho nu vota mu, puo teisozha sü nhie, khutu pfü di, puo mhidzü pekru pie kecha chü ba shi. Kecha chü ba se puo nupfu kinu vor mu, puo mhatho nu tuo di kinu vor mu, he, khekidaka, a ler di ki mu sü mu, a mhi ki mha pete le di te, ite shi. Mu pie ki rei zivi thor te, he, a mu rei rüsü te, a nei thor te. Ler di puo kimia ze kesekecü nu rei, puo nei thor te shi, puo kimia rei ngu mu puo nu mezhie se te shi, puo mhodzü ki zivi thor te shi. Idi puo kimia, puo mhidzü pekru pie chakeba, süu nu sü, Niepuu puo kecha kelashü di, sünunu unie keze vi lalie, sidi keze kikru chü lakelie, sikecü süsü ngulie. Sikecü süsü ngulie. Süla, khe, kikru zuopfü mhatho kezhatho sü, u nuonuoko bu u geinu kenei ngukelie, u geinu Jihova, Jisu Khrista si tuokelie, teigei kepa cha si tuokelie, kelakelieu lie pie puo die chü tuokelie, Niepuu la mha kepie kecü doko sikelie. Süsü ki, puo ma kere puorei ba sa mo. Uko Easter die kere süu ki ha ngukelie. Esther kediba ha, puo seyie puo themia kelalieketuo la, puo kecha chü cha mu meho ba di, he, a thuo kemezhie rei, a thuo kata ro kata ze mu, icü puo Jihova mhodzü nu rei phrashü, puo seyie puo themia mhodzü nu rei phrashü di, puo kecha chü chü ba di puo themia puo seyie puo kata tuo bata zo la, puo kecha chü chü ba di, kediu kibo, sidi puo seyie, Judamia kata tuo keba pete puo kelalie kecü uko süsü ngulie. Thedzeko pete pu mo rei süsü pete si phre ba. Thenumia zhünuoko, morei, n themiako kelalieketuo la, Esther kedi hapa ha tuoi di Jihova die ze nu, tha kemeti shü morosuo. Jihova die ze nu, lu tu shü morosuo mu tha kemeti shü morosuo. A thuo kata ro kata ze nu, a thuo kemezhie di, a kikru kelalie pie morosuo le. A thuo kederhü merü rei, tsünyü pie nyü ba rei, a süko a kethekereilie di, a kikru kelalie pie tuo le, a nuopfü kelalie pie tuo le, a nuonuoko kelalie pie tuo le, morei a kehou themiako kelalie pie tuo le, idi, thie, uko hai di rhushü mo kesuo tei puo, vor di puo sü ba we. Mia zuo ba puo kecü ha, puo nuonuoko meza tuo pie sier di, themia kevi chükeshü, kikru kevi chükeshü, seyie kevi chükeshü, süsü mia zuo nu, süpfü sü mia zuo nu ketho, mu süpfü thenu mha kesipfü, süpfü thenu kevipfü, idi Ketholeshü pushü we. Puo nuonuoko tahi tarho pie meza tuo pie sier di, süko bu themia kevi chükelie, kikru kevi chükelie, seyie kevi chükelie, süko zuopfü sü thenu kevi thopfü, mha kesi thopfü, theja kepfü thopfü kecü, uko Ketholeshü nunu hau ha ngulie we. Ketholeshü puo kepukeshü, teikhro mha pete rei puo thuo puotei puo di phre ho, isi. Teikhro mha pete rei puo thuo puotei puo di phre shie. Süla uko thie, thenu mha kesipfü chülie, thenu mha kesipfü chü di, puo teiki u kiu chülie kevi teiki, u kiu chülie morosuo. Uko Esther kedi hapa kemhie di, he, a thuo, kheterhü merü rei, a thuo kemezhie di, a kikru kelalie pie tuo, a themia kelalie pie tuo, a nuoko a nuo kelalie pie tuo idi, uko u themia la chalie khe, mu u themia la lhoushü khe. Sü, die hako ha se di, uko pezashü we, Niepuu bu ja pie, die hako geinu pete, sükelie chüliecie.